Goonaa mitute oogesina'ona shucheet Kaf televizhiine dabbechina'ot hanaachich Kaf televizhiinooche qannit haneena'on echa giddetoon haneena'on giddiibeetu shina tookkiya geemota antena fiqaad taane ciirooch bedda. Goye shuunoon konjoo imme shuunoona gishechee buddooche wodde yoon danoo qaawimmo tunoon qaab abi gime Itophiye maccena'ochi woraafe goye beeree wulleno doono Masresha Belaachew shalligichitone. Qaab abi gime Itophiye maccena'ochi woraafe goye beero 2015/16 yeeye gooree qaawe gawaatoon qoppoona 2016/17 yeeye gooree shuuraarikke xooboon geddite. Daakka sheqqo beet. Qaab abi gime Itophiye maccena'ochi woraafe goye beero 2015/16 yeeye gooree qaawe gawaatoo qoppoona 2016/17 yeeye gooree shuuraarikke xooboon bi geddit goorooch iibbaatoon geddit beeree wulleno doono Masresha Belaachew leemaat tirufaato shuuno kottito yeshich konjoo mucceet haashoona gaaree gijje uumiyo and gaawe daqqooch beeto tunoon gettitone. Aboomono 220 baakkee shiijaado eeyoon qannayoona 1000 toonoon daggi gabiyooch gidde shuunoona bareena'o gaawe daqqooch beeto tunoono tiijjitone. Gishechee shoowoon yeshoona gaamin yeeyoon danooch shuune uqqay gaata goye shuuno konjoo mucco hakke iitone. Beeree wulleno daakkoona teknolojiin taatoona gaachi qayoona dambe deyeyoona daachoo daniyaano tunoono shalligichitone. Teknoloji gaachooche ikko xure yaaro tunoon gettit beeree wulleno xure yaare gaachoon goorecho tuniyoona gaawe daachoon kobiriyo qaawimmo tunoono biriitone. Baree gattoona yeeyoona yeyittinoon xiishiyooch danoona yeshi goochi yaawoon gaacho ooge heenecho tunoono daakkoona. Goye beerooche giddet senedoon xepho tuniyoona xoobooch danet qoodech kuxina'o echoona qoyitoon tiijjiteete. Ebi tiit qoyitoona goye moosho poletiko baach tuniyaano iiwecho maayoona diggittine moosho tunoon digenoona uumiyoona gamicho qaawiihe iiteete. Goye shuunoon daachecho tuniyooch goye qoppechina'och shappo beet dubbeena'on boshoona ashiraacho ceenni mo gaata getoona tiijjiteete. Ayire hinne shaddiyo beshe beshe bekkeebeet qoodooch ebin shalligooch geddit hinnoona shuunooch gimo qaawimmo tunoono daakkoona. Goye shuuno shuune beeto tuneta miichit daachoo daniyaano tunoon xiishoona konjoo imme ubbiyoona googoona shuunooch gimo qaawimmo tunoono getteeto. Daakkoona asheena oddoyeet shuune yaawooche keyoona andire teknolojiin bacciyoona shuuno qaawimmo tuno tiite. Xoobooch danet qoodech kuxina'o ubba tiit shalligeena'on manjiye shuuna gaawe daachoon kobiriyooch shuuno qaawimmo tuno xoobooche malleteete. Woraafe taatoona deggech kocena'o waane danet gijje degoona woraafooch beet shirte guudeena'och uchi aachi projekteena'o goofe beemo gettete. Ebi kottet uchi aachi projekteena'o gawaate gaacoo immo hakkeemmooch degoona dabbo geemmoocho woraafe aaco maa'idinoona enerji beero arichiite. Qaab raadiyoona televizhiine kocooche danet haanoon Saamu'eel Qoccit giddemmone. Beeree wulleno injiner Beyyene Belaachewna yaabeet barbaree wulleena'ona shuune qoppechina'o Addi dubbiyooch Angiyo Qoll xuggoona Kaaki katemeena'och 47 miliyoono dambe woxxoona shuune beet aach goofeena'o beet daqqoon shaggi qayeteete. Ebi degoona dabbooche ikko tunet gadde qayo Angiyo Qoll xuggooch bi gimo ooge gaacecho tunoon biriit beeree wulleno ebi guuddi boono ciinnit goofeena'o gaawe daqqooch beemon gettitone. Goofeena'o qamin goorooch gawaataa maccooch gaacoon immemmina'o tunoon gettiti beeree wulleno ebicho kaatto kotete iitone. Dubbiyooch higge mengist biyaa digillin getteet ubbe shuune kocoona shirte ageneena'o daggooch goofoon gawaatoyich ebiyaaf mashaame dukkoon tiijjit injiner Beyyene kotet kaattoona shuuno gawaate beeto tunoon biriitone. Ebiyeeno macco geddiibeet shuuraaro galletiimmo tunoono daakkoona. Angiyo Qoll xugge beechina'o daggooche qoyitoon immitina'o ebi aaf beet uchi aachi irito maggo tunoon biriyoona, eboom iibbeena'ona kottet goofeena'o qayeyo shitere shuuno hammemmooch gaaccimmone iiteete. Ebi qayooch daneti guude aacoona enerji hille yaabe wulleno doono Abrahaam Abet goofo bi kottet kaattoona gawaatiyo qaawiihe iitone. Kontiraaktereena'o boqoodoona ebin gawaatiyemmo bo tunoon qaaro giitone. Od Konistiraakshinoona Industiriyaale Kolleejo 2013 Maare Natooche kotti yeshoona awud natina'och daqqo 1che 4ch beddaha dojjiibe biiyaagit 122 doyechina'on batibatich diirite. Haanoo Habtaamu Leslaascho. Kolleejo Information Technology, Construction na xure shoona dojjiibe biiyaagiti doyechina'o anaamo 54 maache 68 kicoona 122 doyechina'on tibbatti qeeci hinnoona diirite. Kolleeje diineno doyechina'o diiriye shafiroochi bedoona imiro boochi waayeto tunoono biriitone. Kolleejo bich bi qeche bee gaata ooge malloone no shuuna beet nooch wodde fatano wodde irito bi beeto tunemmo gaatoona hin akkabaabooch beet ashich ooge malloone. And ta shaahiyooch hiniiche ikke nato amma ta tamaarito Arba Minci. And are mallo illa qolleteno daniyaano. Hin aro asho kedhooch doyi bee gaata kedhooch teqwaamo waata, kedhooch kolleejo waata, bi doyo ooge ooge imirikkiibe mootune qoodooch, ta qoodoocha hin ikkikke gimbaatoona yesheti mooyo ciyaano beete. Gin eboshi ooge magge iriteena'one. Bi tune taana gin ebi iritooch beechaa noon tune gaata, doyechina'on and haa'iya a qiicca yulla a and no diiriti daqqo shaggeto. Imirikki mooyone. Ebin tiimootun yoona wejjeeti doyechina'o boono qoyitoono immiteete. Mucca yaagiti, jiichaano yaagiti. Aaqume muccoona hammi iina ashoowooch hammi tamaari wottoona oogodomo iiqqoo mucca taande bi keedeeti noona iiqqoo mucca ebi beddeti. And gin Yeerish googa ba no shoowooch waa iina bi needda oogodomo dassateeti. Tuneban ta ciichito 2007be 10ne kifilo ta ciichito. Ebi beddan ta doyi doyo ta abbattiyaache. Ebich goodo hin construction maraxa ana hin doyoon ta kishoono shuuna dano hakkiyoye. Ta qelloono shuuna dano hakkiyoye. Wotta no construction no aleme daqqoona battibitu ne battibi diccibe goodooch hin doye shaaho taachi tunemmone. Ebich goodo taano mina'o baqa taano 17 genno daggoochene ta madaalo shallameeto. Ebich goodooch guuphi maroocho ikkinne guuphi mare taane. Gennooche ikke taane guuphi maroona. Ebi beddana yaabaabe awud natooch beddana tookka ta dojjechina'ona tookka yaabaabe. No diinoona tookka ech yaabe. Ebi bedda tamaara ana and ebich darajo bedda bedde taane. Ebich goodooch taachomon ta manjiye and ikkinne natina'o beeteete guttinne natina'o beeteete. Maacho kettiyaano shuuno maacho kettiyaano. Waa ana practice shuuno shuune bone. Budde giye shuuno shuune bone ina cooperative training ogetone. Daami beetekiristiyaano daamiyete, ebi hakke beetekiristiyaano weete. Dakkona alemesh, teke ne doytire wona amo. Ta doyaa beddo yoona, ta doyoono kuxo qaawaach. Hiniyo damba jammarim digiri jammaro qaabet. And hiniyo damba koce beemmi deegoona deegi taato deegi biyaana no beessebe iiqqoommona, ta beessebe iiqqoommona, ta qoophi iiqqoommona, deegeye shuunoon taanna, ta guupheena, ona guupha aanno darajja yaabeeto beete. Ebina guuphi ye shuuno yammarboon yaabeet. Ta'iin dubbiyo ta'iin emmana gin gaawe wodde no faxxari no shuuna bedde moo beechena noone no shuuna gubbotta beeto. Wotta bije timmona ta tamaara beeto no emmana construction timirtoon tun emmana. Construction timirtoon wodde gommo beete tamaaro macha be gommo beete gin no tu shoona tun emmana. Lemisaaloch ta timirto construction tun ba gin to construction ta tamaara gor awu daga keja mooji nanta tamaara beeto. Ikkino sena qalame gommo beete, wodde faxare shuune wodde huneeto beetete. Kolleejo ebi kitaamitoochinne xuuna meeti kaattoona gaace boono dano noo kitaamite beechina'o gettiteete. Eboommi mooyono akkabaabooch bi beemmo gaata ibeton yaw toshari mommon 45 kiilo meetiro idambon sha'a nooch wodde qelleboon macoonooto neba makiine giidoona shaaggabe nuuda abi beddeto and wottaano godooch bedda hana. Hini doye kedho dabbi'i waammona oogicha ane tagilloona ta imirito. Bichati monalla, hin teekinikinna muyo hanaach balliyo dambe bushiishon bi diirimmona illa oogicha ane ta imirito. Irgit nooch batti batti malloone. Hin akkabaaba wotta, ebi batti batti malloon. Ariye shuunooch gaaccimi doyoone biro jibet. Ariyoona shuune, ariyoona koce ye, koce ti ye, ebi mallo wotta, desh ma'yena woch kindena, macco wotta, boonoshi ariyoon gaache ye, gaawe shuunooch bi giyem mooyon dojji bet dhaa otu noon illa ubbi ona diige no qaawi. No illa hin kolleejje idilo nooch bi mucce hamaache mooch oogeton, dubbi ammaraano tokka goga, showe geeno tuna ana, tokka goga, qiicca beton geton. Ebina yer galletoona, hin kolleejje olla andi to ciinni toomon, emirkit kaattoona shuunete geton. Illa hin lawuxe ta toowaate hach, ye xanaakkare ibi shuunete geton. Ebin illa shuune igetena, andenaach diirooch no beddemmona, ta hanaach ta tamaarito besha ta ciinne to geton. Ta bisho tamaarikkemmo taane ta bisha bisho tamaariyemmone, immi shalligoon yechecha, ta andana ta imirabeet imro, ta hanaach tamaara ana, ta timirtoon ciicha ana, digiro ta yecheto beshoon ta ciinnabeet geton. Ta imirito geton. Ebichotta, no dubbe macco oogi emiriye bulla. Hin kolleejjooch, hin tequamooch oogi emiriye. Bi Ibrahimoochena deege geti gaata no gubbottiyaacho, no macco gubbottiyaano. No bushoon tamaarkooch. Koochoona to nooche, no bushooche. No busha bushoon tamaariyemmo. No bushooch, no busha bushooch beddim tequamuwan hin cikke ciich himmotono. Aduwe deco Tophiye baare showena'ooch hajjaache negetoona boono qoccit gaatiyo yakkire beet deco tunoon IFEDRI Presidenteno Sahle-Work Zewde ariichitone. Hano Addis Waltooche danetone, dabbimon giddemon. Shafroosh daneet President Sahle-Work Zewden daakka, ministerenoona waraafe aabechinoona, eboommono barebare ibbeno daneteetem. Diiriye shafroosh daneyi yibaatoon geddit President Sahle-Work Zewde, Aduwe shalligichi deco showe oogiyooch giit qiicoon shalligoona, ebqa beechina'ooch shalligoon oogi worgan ikke mooyo tunoon biriitone. Aduwe deco ubbe Afrike maccenoona aa'i maccooch ubbe geece xepho tunoon biriitonem. Eb decoon shalligichim hinnoona shallige maashuro shuuniyoona gujerano Doctor Abiy Ahmedna kantiibeno genne Adanech Abeben galletetonem. Andi beet shiijero ikkittinoona iibaarenoon Aduwooche doyoona Tophiyen googoona shaddiyo qaawiye iitonem. 45 trillione dollare investimente shuuraaroon gedo hakkim gaano BRICS naayena'o naayi showena'oon beemo gettetem. Bi af Rusiye, Hinde, China, Qaabi Afrike, Brazil ikkote boono kocit showena'ooch ikkittino, andi gooroch Saudi Arabia, Iran, Tophiye, Gibxena, Iibaaret Arab Emiratesna'o naayo tunoona gubi gaamno archehe. Hano Balacho Balechoona. It's the second time that the club of emerging economies BRICS naayi showena'o 45 trillione dollar investment shuuraaroon gedo hakkim gaano boonooch beemo gettete. Kechi beeti riporto bekki beetocha, ebi 10 showena'ooch andi gooroch 1.6 milione qellashena'o 1 milione dollaro dambe investmento boonoshich beeto tuno gettet. Daakkoona 4,700 dambe qellashena'o 100 milione dollaro dambe investment shuuraaroon geddi beetna'o tunemmona, 500 damba tunemmina'o wotta biliyoonoona haddeem gannechina'o boono tuno gettet. Eb koco andi gooroch 45% agete maccoon yechit kitaamito tunemmona, 36% tunem agete xiqqe showe maaci yeyoon yechito bi tuno gettete. Ebiyo gubi shabaatto getaa arche beet showena'ona gomimmona. 30% yechito bi tuno gettete. Ethiopian daakka Saudi Arabiana Iibaaret Arab Emiratesooch besheta 10 nat daggooch ooge haddoon yechit gaane dicco beeto tunoono ebi riportoon kichi beet qiyo bekkiye. Ebina Ethiopiyooch beet miliyoneerina'ochi haddo 30%, Saudi Arabia 35 kisho, eboommono Iibaaret Arab Emiratesna'ooch wotta 77% tuno gettete. Ebi riporto bekkiimmocha andi gooroch ebi kocooch beet miliyoneerina'ochi haddo China 862 huma 400 yecheti tunemmona, Hinde wotta 326,400n bi yesho gettete. Dabbim 10 natooch wotta China 85 kisho, Hinde 110 kisho diccoon koberiyo hakkim showena'o boono tunoono ebi riporto kichit qiyo bekkiye. Oogetna'o ichet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaachich Kafi Televizhiinooche qannit hanena'o itoosh dabbi biyagesna'oon shaayete. Hanena'on gidde aabet itooshna tokka yaago geddeto Ante Nafqartane. Echina'o ade qannano tokki gallame yaago diggo.